ئەی زەربولمەسەلێ ڕاحەت و زەریف بێ، متعەلقە بە فەرهەنگ و هۆرامی. کابرا نانش نەبێ کرۆچۆ، لوێ پیازی ئەسانێ، یانێ چی؟ دێ گازی پیاز ئێشەی ئانۆ هەسوورێ جارێ با تۆ چی مەشۆ من حەشکەری؟ من چێشم وات. دێ خۆ قەرار نیە حەتمەن ئەسێ باش. ڕاز ماچوێ ئیحتماڵ ژەن هەسەن دزیێ باش. بیە فەرز کەرە ئەسێنیش کاکە. دێ ئەگەر ئەسێ باش، حەتمەن نانەواش لۆق بیە نان گیرۆ، واتەنش با جارێ بلو پیازەکا بارو، تا تۆ مدرە تا لۆ باش بینو، ئیجا ئا وەختە چی من حەشکەری؟ شمە فەرهەنگ و هۆرامیتان یان چێر و سوئالێ براکەم. ئی کابرا هەر بیەن تەمام ئیتر خۆ. ئای، ئای، تەڕۆ سەری زوانی مۆ بێ پۆسێ ئیحتماڵی چیژەن ماهەرە بیە بۆ پازە نیات خوا. نا، نا، بیە ئەگە ماهەرە بیە بۆ جیای پیازا خیاری ئەسانێ، ماهەرە نەبیێن. ئەکە بۆیە تەڵاقم کۆتە بۆ دەسەڵاتم بیێ. مەسەلەن دەسەڵاتەوە بیێ چێش کەرێنی؟ نە وەڵا تو جوابو من دۆ. هیزی ئەگەر سەوای بیێ، هیزی یەکشەمە بێ، کەرو کام ڕۆ؟ ئەی تاتە ڕۆ. یانێ ئیجار هەچ گەوارێ ئەچێ گەنە ڕاتا.